Tun tprcham raan Kchiir Laiika va Miitem, Numbers, maa 3. Pau buli Aaron chapa rek. Malam 1. Sinai bungpi tun Mukpu ngi Moses tu pau msam thungki Moses le Aaron surul mii rek ka hava le. Malam 2. Rukri thu Nadab pluda ungu krioni Abihu, Eleazar, Ithamar pluda. Malam 3. Hava le Aaron chapa rek ming, mmaan na thimpu rek ki dol klaura thimpu mun thu mnong klora thau pubul dam dup perlan dok. Malam 4. Pdainu Sinai kbok laiji Nadab le Abihu ava Mukpu hin me mei kubure tlai don le thlot lei ini Mukpu angi diau slamda ungu nau khat le thoi slam me. Ava leiji Eleazar le Ithamar ava mpangi Aaron mrindat khimkhei thu thimpu nong klo lamda. Thimpu nong klora Levi mii rek thau dup bulna. Malam 5. Ungu Mukpu ngi Moses hin theda, Levi sati mii rek ka thimpu Aaron angi inai lamsora mma hin dol alau lamso. Malam 7. Mmaan ni lubuk in kurdut na mun Kchiir thu kurtul mii mkheng mai thumi thimpu nong klo lamra. Malam 8. Mmaan ni lubuk in kurdut na mun thu dom kheng apermang lamso, apenting lamso, mun Kchiir thungki nong kheng Israel nau rek tummi klo lamso. Malam 9. Ungta Levi mii rek Aaron le mchapa rek hin api lam mmaan na Israel nau rek thungki mkheng ini mma hin dopik lamra. Malam 11. Ungta Aaron le mchapa le dati thimpu nong a klo lamra pdainu Nei kihin knai mii a kdiau sra. Malam 11. Ungu Mukpu ngi Aaron hin theda, Malam 12. Asu Nei Israel nau rek thungki chapa kver khimkhei kdo lora pdainu hava kchanga Nei Levi mii rek kdo klo sak lama. Levi mii rek ka Nei kdo kurthuk ra. Malam 13. Leia Egypt paam thungki chapa kver rek mkheng ke yom pha thu Israel nau rek dopluk thungki chapa kver khimkhei le don kal thungki mkver dopluk pa ava Nei ktum ra petleu nu kdo penkai dok mmaan na Nei kdo ngi ka'am la ka'am ungu Nei a mmaan Mukpu ngi ka'am ping. Levi msing. Malam 14. Ungta Sinai kbok lai Mukpu ngi Moses hin theda, Malam 15. Nang ngi mii rek ka thla 1 thu trunda mker thak ki khimkhei surul pipa mapa kpa msing alou. Malam 16. Ava leiji Moses ti Mukpu pau na rek dil kroji pau ren kheng kroda. Malam 17. Ava leia Levi chapa rek ming Gerson, Kohat ungu Merari. Malam 18. Ungta Gerson chapa rek ki Libni le Simei. Malam 19. Kohat chapa rek ki Amram, Izhar, Hebron ungu Uzziel. Malam 20. Merari chapa rek ki Mahli le Mushi, hava lika Levi mii rek tuna suru. Malam 21. Gerson na Libni mii rek le Simi mii rek tuna mkurthut. Leiji mmaan na Gerson mii mdadit. Ungta mmaan msinga thla khat kingi ptrunda mkurthak mkheng mii 7,500. Malam 23. Lubuk in kni thlak na tong thang va Gerson mii rek amda. Malam 24. Gerson mii rek lukchi piki Gerson msuru thungki ktru Lael chapa Elisap. 25. Gerson mii rek nong thlot rangi lubuk in kurdut na lubuk in kupkhup turngut bukhar ungu kurdut na mun ksir thungki nong mkheng nga mmaan tlora. Malam 25. Ava daat kma dulbuk Ava daat kma dulbuk kar surbul le lubuk in muklai mkheng nga turngut beki bukhar le mri mkheng nga mmaan nong thlot ra. Malam 27. Aaron pungka, Jihuri pungka, Hebron pungka, Uziel pungka, ava mmaan na Kohat pungka mii rek lam. Malam 28. Mmaan pselpa msing thla khat kingi ptrunda mkurthak khimkhei mii 8,600, hava mmaan ni mun ksir thu dol klau lamra. Malam 29. Hava Kohat mii rek ki lubuk in kurduk tong thak amra. Malam 30. Mmaan na lukchi pik Uziel chapa Elifan, ungta mmaan nonga plu chungkham, meila tun, meila rina sulbur thimpu ngi thlai don thu dosinton sumbel rek, bukhar rek, hava mkheng nga mmaan nong thlot ra. Malam 32. Mmaan na Aaron chapa Eliezer ri lukchi pik da hava nong mkheng tlo lamda. Ava daat kma mun ksir thu thlot ra nong mkheng thu mma ngi trat pik slamda. Malam 33. Ungta hava Merari mii rek ka Mahil le Musni thungki ktrolam mmaan na Merari mii rek mdadit. Mmaan pselpa msing ngi thla khat kingi kurthak ki khimkhei mii 6,200. Ungu mmaan lukchi pik ki Abihail chapa Zuriel ungu mmaan ni lubuk in kurthak tong thak amlamda. Ungta Merari mii rek nong thlot ava lubuk in pling intun klung kcho rek kcho pit ungu mthungki dom kheng mmaan nong thlot jesang. Malam 37. Ava daat kma dun ki kcho rek kcho pit mkheng ruk mmaan nong thlot jesang. Malam 38. Ungu lubuk in mai tong tha tkurdut namun kni thu na tong ni Moses le Aaron amda mmaan ve Israel nau rek tumik sir mun thu tlaik don nong tlo lamra mleija kumi khati mhin mnai dok bi mama va kdiau ra. Malam 39. Mukpu pau ren dil troji Moses le Aaron Levi mii rek ka msing taida pselpa tla khat kingi kupthun ni karthak kim khai msing 22,000 Levi mii rek chapa kver chang kdon. Ungta Mukpu ngi Moses hin theda, Israel nau rek chapa kver kim khai tla khat kingi kupthun ni mkarthak mkheng ming alo. Malam 41. Moses, Mukpu ngi nei kthia Israel nau rek chapa kver rep rek le don kha thungki ktu thok pa mkheng nei kdolo rang sanga Levi mii rek lou ni di. Malam 42. Ava leiji Moses ti Mukpu pau tum dil troji Israel nau rek chapa kver ming sing kheng louda. Malam 43. Ungta Moses ti Israel nau rek thungki chapa kver tla khat thungki ngi karthak kim khai msing lo thungta mii 22,273 louda. Kdum ni louda. Malam 45. Israel nau rek do pluk chapa kver rep kim khai le don kha thungki do pluk thok pa kim khai nei ji kdolo rang sanga Levi mii rek nei ji lou ni di mleija nei Mukpu ava ping. Malam 46. Ungu Israel nau rek chapa kver ri Levi mii rek pselpa ava 273 mi mdo pkhel lam leiji kiklem rek ka sumchai ji mdo plan ran. Malam 41. Mpha ava thu mdo kulrot na dil troji miilai khat tuni sumchai sekel 5 adolora. Sumchai sekel 5 jira 20 adolora. Malam 48. Ungu sumchai kerkhel ava Aaron le mchapa le hin pi api. Malam 49. Ava leiji mpha ava thu do kulrot na dil troji Levi msing do pkhel nan mii mdo arlek naran Moses sumchai ava louda. Malam 50. Israel nau rek chapa kver mkheng thungki dolo lik sumchai ava mi sekel 1,365. Mpha ava thu do kulrot na sumchai. 51. Moses hin Mukpu pau ren dil troji, Mukpu pau na dil troji Moses ti Aaron le chapa rek hin pi lamda. Ava lim vang tuni ki Miitem, Numbers ma 3 te prcham aktua va prcham karya sakin kain tan kung sutrat na ipi san sa ti suni. Amen.